Witam Was bardzo serdecznie, uniżeni słudzy naszej królewianki. Uniżeni słudzy, ponieważ królewianka zasiadła w Waszym pałacu, w Waszej szkole i chce usłyszeć po raz 19., jak jej służycie. A służycie jej tym, że zasiedliście do pisania, że być może ktoś z Was na przyszły rok napisze maturę z języka kaszubskiego i pokaże, że jest dojrzałym sługą kaszubskiej królewianki. Usłyszycie za chwilę tekst 19. dyktanda. Poda go Wam wspaniała lektorka Magda Kropidłowska. Będzie czytała najpierw cały tekst, później podyktuje poszczególne zdania. Po każdym zdaniu będzie króciutka taka jakby zapowiedź i będzie to zdanie poszatkowane. Podyktuje Wam po jednym, po dwóch wyrazach, żebyście naprawdę dobrze usłyszeli, co zapisać i ważne, jak zapisać. Na koniec przeczyta pani Magda całe dyktando jeszcze raz. Da Wam szansę, żebyście ewentualnie poprawili błędy, które zauważycie. Życzę Wam połamania piór. Wszystkiego dobrego. Witajcie w czwartej kategorii, kategorii uczniów szkół średnich i branżowych. Posłuchajcie całego tekstu. Wëjimk z òpòwiescë Henrika Dawidowsczégò pòd titlã „Pioter”. Kùtrë płëną nazôd z łowiszcza, a za nima w tële rëbacczé bôtë. Wëpłënãlë wczas reno, bò na mòrzu pòkôza sã wiôlgô ławica sledzy. Szła òd nordwestu szeroką ławą. Nad nią ùwijałë sã wiôldżé karna mewów. W taczi czas chto le żiw rësził na mòrze. Spieszno ladowelë rozmajité sécë i jinszé nôrzãdza i kastë. Białczi chùtkò szëkòwałë jôdã dlô rëbôków na drogã. Swiéżi, pòrénczny wiater wiôł òd wschòdu. Wnetka wëdął nastawioné żôgle i przëniósł ùlgã tima, co sã mãczëlë przë wiosłach. Co rôz blësknãłë w pòréncznym słuńcu łiskającé chrzebtë sledzów. Na môlu bëlë ju rëbôcë z Wiôldżi Wsë, Chłapòwa, Karwi, a téż kòledzë pò fachù z Pòmòrsczi. Ti mielë blëskò i robilë ju pôrã dobrëch gòdzyn. Zapùszczelë manczi, mrzëce i jinszé wleczné sécë. Mielë tegò dnia dobri ùłów. Pò pôłnim wiater ùcëchł czësto. Béł to merk, że gwësno sã òbrócy z jinszi stronë. Teraz będę wam dyktować po kolei wszystkie zdania. Posłuchajcie zdania pierwszego. Wëjimk z òpòwiescë Henrika Dawidowsczégò pòd titlã „Pioter”. Teraz będę powtarzać to zdanie bardzo powoli. Możecie zapisywać. Wëjimk z òpòwiescë Henrika Dawidowsczégò pòd titlã „Pioter”. Posłuchajcie kolejnego zdania, zanim będziecie je zapisywać. Kùtrë płëną nazôd z łowiszcza, a za nima w tële rëbacczé bôtë. Teraz możecie zapisywać. Kùtrë płëną nazôd z łowiszcza, a za nima w tële rëbacczé bôtë. Kùtrë płëną nazôd z łowiszcza, a za nima w tële rëbacczé bôtë. Posłuchajcie kolejnego zdania. Wëpłënãłë wczas reno, bò na mòrzu pòkôza sã wiôlgô ławica sledzy. Teraz będę dyktować powolutku. Wëpłënãlë wczas reno, bò na mòrzu pòkôza sã, pòkôza sã wiôlgô ławica sledzy. Wëpłënãlë wczas reno, bò na mòrzu pòkôza sã wiôlgô ławica sledzy. Kolejne zdanie brzmi: Szła òd nordwestu szeroką ławą. Szła òd nordwestu szeroką ławą. Szła òd nordwestu szeroką ławą. Nad nią ùwijałë sã wiôldżé karna mewów. Nad nią ùwijałë sã wiôldżé karna mewów. Nad nią ùwijałë sã wiôldżé karna mewów. Posłuchajcie kolejnego zdania. W taczi czas chto le żiw rësził na mòrze. W taczi czas chto le żiw rësził na mòrze. W taczi czas chto le żiw rësził na mòrze. Spieszno ladowelë rozmajité sécë i jinszé nôrzãdła i kastë. Spieszno ladowelë rozmajité sécë i jinszé nôrzãdła i kastë. Spieszno ladowelë rozmajité sécë i jinszé nôrzãdła i kastë. Białczi chùtkò szëkòwałë jôdã dlô rëbôków na drogã. Białczi chùtkò szëkòwałë jôdã dlô rëbôków na drogã. Białczi chùtkò szëkòwałë jôdã dlô rëbôków na drogã. Swiéżi pòrénczny wiater wiôł òd wschòdu. Swiéżi pòrénczny wiater wiôł òd wschòdu. Swiéżi pòrénczny wiater wiôł òd wschòdu. Wnetka wëdął nastawioné żôgle i przëniósł ùlgã tima, co sã mãczëlë przë wiosłach. Wnetka wëdął nastawioné żôgle i przëniósł ùlgã tima, co sã mãczëlë przë wiosłach. Wnetka wëdął nastawioné żôgle i przëniósł ùlgã tima, co sã mãczëlë przë wiosłach. Co rôz błësknãłë w pòréncznym słuńcu łiskającé chrzebtë sledzów. Co rôz błësknãłë, co rôz błësknãłë w pòréncznym słuńcu łiskającé chrzebtë sledzów. Co rôz blësknãłë w pòréncznym słuńcu łiskającé chrzeptë sledzów. Posłuchajcie kolejnego zdania. Zbliżamy się do końca. Na môlu bëlë ju rëbôcë z Wiôldżi Wsë, Chłapòwa, Karwi, a téż kòledzë pò fachù z Pòmòrsczi. Na môlu bëlë ju rëbôcë z Wiôldżi Wsë, Chłapòwa, Karwi, a téż kòledzë pò fachù, a téż kòledzë pò fachù z Pòmòrsczi. Na môlu bëlë ju rëbôcë z Wiôldżi Wsë, Chłapòwa, Karwi, a téż kòledzë pò fachù z Pòmòrsczi. Ti mielë bliskò i robilë ju pôrã dobrëch gòdzyn. Ti mielë bliskò i robilë ju pôrã dobrëch gòdzyn. Ti mielë bliskò i robilë ju pôrã dobrëch gòdzyn. Zapùscëlë manczi, mrzëce i jinszé wleczné sécë. Zapùscëlë manczi, mrzëce i jinszé wleczné sécë. Zapùscëlë manczi, mrzëce i jinszé wleczné sécë. Mielë tegò dnia dobri ùłów. Mielë tegò dnia dobri ùłów. Mielë tegò dnia dobri ùłów. Pò pôłnim wiater ùcëchł czësto. Pò pôłnim wiater ùcëchł czësto. Pò pôłnim wiater ùcëchł czësto. I ostatnie już zdanie. Posłuchajcie. Béł to merk, że gwësno sã òbrócy z jinszi stronë. Béł to merk, że gwësno sã òbrócy z jinszi stronë. Béł to merk, że gwësno sã òbrócy z jinszi stronë. Przeczytam wam tekst jeszcze raz, ostatni raz, żebyście mogli wyłapać błędy. Wëjimk z òpòwiescë Henrika Dawidowsczégò pòd titlã „Pioter”. Kùtrë płëną nazôd z łowiszcza, a za nima w tële rëbacczé bôtë. Wëpłënãlë wczas reno, bò na mòrzu pòkôza sã wiôlgô ławica sledzy. Szła òd nordwestu szeroką ławą. Nad nią ùwijałë sã wiôldżé karna mewów. W taczi czas chtole żiw rësził na mòrze. Spieszno ladowalë rozmajité sécë i jinszé nôrzãdza i kastë. Białczi chùtkò szëkòwałë jôdã dlô rëbôków na drogã. Swiéżi pòrénczny wiater wiôł òd wschòdu. Wnetka wëdął nastawioné żôgle i przëniósł ùlgã tima, co sã mãczëlë przë wiosłach. Co rôz blësknãłë w pòréncznym słuńcu łiskającé chrzeptë sledzów. Na môlu bëlë ju rëbôcë z Wiôldżi Wsë, Chłapòwa, Karwi, a téż kòledzë pò fachù z Pòmòrsczi. Ti mielë bliskò i robilë ju pôrã dobrëch gòdzyn. Zapùscëlë manczi, mrzëce i jinszé wleczné sécë. Mielë tegò dnia dobri ùłów. Pò pôłnim wiater ùcëchł czësto. Béł to merk, że gwësno sã òbrócy z jinszi stronë. Bardzo wam dziękuję.